Yeah, I'll just sing it out. Really? You can get it. That much. It's not funny, guys. Yeah, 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 I got the crunch, yeah. Aye. Yeah, 1. I don't know your number. Nails are Yeah. Thomas Jackson scores his fourth try of the afternoon.